Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Բարի լոյս, Աստուծոյ ժողովուրդը։ Նոր Կեանք, բարի լոյս։ Նաեւ բարի լոյս մեր սիրելի քոյրերուն, եղբայրներուն, որոնք հեռաւոր տեղերէ կը հետեւին մեզի, փառք իր սուրբ անուանը։ Մենք այսօր Տիրոջը ներկայութեան մէջն ենք, հիանալի պաշտամունք ունեցանք եւ հիմա մեր անձերը կը պատրաստենք ըսելու Տիրոջը. «Խօսիր»։ Սրտիդ մէջ կանգնիր եւ ըսէ. «Տէր, խօսիր ինծի»։ Այո, Տէր, դուն ես խօսքին Տէրը։ Եւ ոչ մէկ բան, ով Տէր, կ'ուզենք մարդկային ըլլայ, հապա Սուրբ Հոգի, եկուր այս առաւօտ եւ խօսիր, ով Տէր։ Յիշէ ծառադ, որ տկար է, անկարող է։ Քու ողորմութեանդ կարիքը ունիմ, Տէր։ Տկարութեանս մէջ թող քու զօրութեանդ առաւելութիւնը գործէ, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, Յիսուսի անունով։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Գիտէք, անցեալ կիրակի մենք Պենտեկոստէն տօնեցինք եւ հիանալի պաշտամունք, ետքը մեր սիրելի սարկաւագ եղբայրները ձեռք դրին, աղօթեցին, Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը հռչակեցին, բոլորդ ալ հիանալի պահ ունեցաք։ Գիտէք, սա լաւագոյն օրինակն է, որ մենք աւանդաբար կ'առնենք Աստուածաշունչէն եւ կը գործադրենք։ Փառք իրեն։ Երբ այսպէս շաբթուայ ընթացքին կը մտածէի, լաւ, Պենտեկոստէէն ետք, ով Տէր, չկայ խօսք մը, չկայ բան մը, որ կ'ուզես մեզի հետ կիսուիլ։ Եւ սկսայ երկրորդ գլուխը կարդալ, Պենտեկոստէի դէպքը, որ Սուրբ Հոգին իջաւ աշակերտներուն վրայ, Պետրոս առաքեալ ելաւ եւ քարոզեց, եւ 3000 հոգի Տիրոջը եկան։ Եւ երրորդ գլուխը, երբ որ կը սկսինք, կը բանանք երրորդ գլուխը, անմիջապէս կը տեսնենք մեծ իրադարձութիւն մը, մեծ գործ մը, գործ մը, որ անցեալին չէր պատահած աշակերտներուն կեանքին մէջ։ Եւ ձեզի կարդամ քանի մը համարներ, Գործք Առաքելոցի երրորդ գլխուն առաջին համարէն քանի մը համարներ ձեզի կարդամ։ Book of Acts, chapter 3, from verse 1. Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Օր մը Պետրոս ու Յովհաննէս իններորդ ժամու աղօթքին ատենը մէկտեղ տաճար գացին։ Հոն իր մօրը որովայնէն կաղ ծնած մարդ մը կը բերէին եւ ամէն օր տաճարին Գեղեցիկ կոչուած դրանը քով կը դնէին, որպէսզի տաճարը մտնողներէն ողորմութիւն խնդրէ։ Ան տեսնելով Պետրոսը եւ Յովհաննէսը, որ տաճարը մտնելու վրայ էին, կ'աղաչէր, որ ողորմութիւն տան։ Իսկ Պետրոս Յովհաննէսին հետ մէկտեղ անոր նայեցաւ ու ըսաւ. «Մեզի նայէ»։ Ան ալ դէպի անոնց դարձաւ ու կը յուսար, թէ անոնցմէ բան մը առնէ։ Պետրոս ըսաւ. «Արծաթ ու ոսկի չունիմ, հապա ինչ որ ունիմ, զայն քեզի կու տամ։ Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսին անունով ելի՛ր ու քալէ»։ Անոր աջ ձեռքէն բռնեց ու վերցուց զանիկա։ Ու իսկոյն անոր ոտքին թաթերը ու կոճերը զօրացան, եւ վեր ցատկելով կայնեցաւ ու քալեց, եւ անոնց հետ տաճարը մտաւ, քալելով ու ցատկելով եւ Աստուած օրհնելով։ Բոլոր ժողովուրդը տեսաւ զանիկա, որ կը քալէր ու Աստուած կ'օրհնէր։ Գիտէին, թէ ան ողորմութեան համար տաճարին Գեղեցիկ կոչուած դրանը քով կը նստէր։ Զարմանքով ու ապշութեամբ լեցուեցան այս եղած բանին համար։ Տէր օրհնէ իր խօսքը, հրամմեցէք, սիրելիներ։ Հալելույա, հալելույա։ Գիտէք, երբ այս դէպքը կը կարդայի, կարդացի եւ զգացի, որ Սուրբ Հոգին ուշադրութիւնս այս հատուածին վրայ կը կեդրոնացնէ։ Եւ գիտէք, այս հատուածը իմ քարոզած նիւթերէս մէկ եղած է անցեալին, թերեւս շատ երկար ժամանակներ առաջ։ Բայց ուզեցի անոր ձայնը լսել. Տէր, խօսէ, Տէր, ի՞նչ կայ քու քովդ, խորհուրդ մը, որ կրնայ Նոր Կեանքը քայլ մը առջեւ տանիլ, մեզ անդրադարձի բերել։ Այս վերջին ժամանակներուն մէջ, երբ ամէն տեսակ բարոյական անկում կայ ներկայ աշխարհի մէջ, արժէքազուրկ աշխարհի մէջ ենք, բարոյազուրկ աշխարհի մէջ ենք, ինչպէս կարելի է քու եկեղեցիդ, ով Տէր, բարձրացնես։ Եւ երբ այս դէպքը կը կարդայի, ուշադրութիւնս այս դէպքին մէջ գտնուող երկու տարբեր խմբակներու դարձաւ։ Առաջինը կ'ուզեմ ձեզի հետ խօսիլ կաղին մասին։ Կը կարդանք, թէ իր մօրը որովայնէն ծնած կաղ մըն էր այս անձը։ Եթէ հարցնենք այս անձին, թէ ինք կ'ուզէր, որ այդպէս ծնէր, ոչ։ Եւ թէ հարցնենք, թէ որո՞ւ է յանցանքը, թէ ինք կաղ ծնած էր, ոչ մէկը կրնայ մեղադրել ոչ իրեն, ոչ ալ ծնողքը։ Ոչ մէկ ծնող կը փափաքի, որ թերած զաւակ ծնանի։ Բայց ձեզի ըսեմ, աշխարհին մէջ կ'ըլլայ միլիոնաւոր ծնունդներ ամէն տարի։ Միլիոնաւոր։ Եթէ նոյնիսկ տոկոսը փոքր ալ ըլլայ, անոնց մէջէն կայ երեխաներ, որոնք թերաճ կը ծնին։ Երեխաներ կայ կոյր կը ծնին։ Երեխաներ կայ համր եւ խուլ կը ծնին։ Երեխաներ կայ կաղ կը ծնին։ Երեխաներ կայ առանց ձեռքերու կը ծնին։ Երեխաներ կայ առանց ձեռքերու եւ ոտքերու կը ծնին։ Գիտէք, Նիք Վույիչիչը ձեռք եւ ոտք չունի։ Կ'ուզեմ այս պահուն, ծնողքներ, մեծ մայրեր, մեծ հայրեր, կենաք եւ Աստուծոյ փառք տաք, որ Աստուած ձեզի կատարեալ զաւակներ տուած է։ Շնորհակալութիւն յայտնէ սրտիդ մէջէն այս պահուն։ Ըսէ՝ Տէր, շնորհակալ եմ։ Մարմնաւոր ծնունդի մէջ կայ նման երեւոյթ մը, որ կրնայ երեխան թերաճ ծնանիլ։ Բայց ես միայն պիտի չկեդրոնանամ մարմնաւորին վրայ։ Այսօր պիտի խօսիմ նաեւ հոգեւոր ծնունդի մասին։ Ամէն անգամ որ այս կաղին մասին խօսիմ, նաեւ անոր մէջ Աստուած մեզի ունի հոգեւոր կարեւոր նիւթ մը, որ կ'ուզէ մեզմէ իւրաքանչիւրը արթնցնել։ Ձեզի, ինչպէս որ յիշեցի, կրնայ մարմնաւոր ծնունդի մէջ նոյնիսկ փոքր տոկոս ալ ըլլայ, երեխաները թերաճ ծնանին։ Ձեզի լաւ լուր մ'ունիմ բայց, որ հոգեւոր ծննդեան մէջ չկայ թերաճ ծնունդ։ Հոգեւոր ծննդեան մէջ թերաճ ծնունդ չկայ երբեք եւ երբեք։ Ամէնքդ որ վերստին ծնաք, կատարեալ ծնաք, ամբողջական ծնաք եւ լիակատար ստեղծուեցաք։ Հոգեւորապէս ծնունդին մէջ երբեք եւ երբեք թերաճ ծնունդ չկայ։ Եթէ դուն ծնած ես հոգեւորապէս, լաւ գիտցիր, որ կատարեալ ծնած ես։ Աստուած երբ քեզ վերստին ծնունդ տուաւ հոգիով, ինչպէս որ Յիսուս կ'ըսէ, մարմինէն ծնածը մարմին է, հոգիէն ծնածը հոգի է։ Հոգիով երբ ծնար, կատարեալ ծնար։ Ասոր համար ալ մէկ հատ փառք տուր Աստուծոյ։ Ալէլուիա, ամէն։ Ամէն փառք իրեն։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ So, ֆիզիքական ծնունդը կրնայ ըլլալ որ թերաճ, բայց ոչ հոգեւոր ծնունդը։ Հոգեւոր ծնունդը անպայմանօրէն կատարեալ է։ Առաջին բանը որ կ'ուզեմ այս կաղին մասին խօսիլ, երբ այս կաղը ի ծնէ կաղ էր։ Առաջին միտքը որ կ'ուզեմ ձեզի հետ կիսուիլ, որ այս կաղը բնական չէր կրնար քալել։ Ամէն կաղ, վստահ եմ որ ձեր կեանքին մէջ տեսած էք անձեր որ կաղ է, չէ՞։ Եւ երբ կը տեսնէք, թէ ինչպէս կը քալէ, կը զգաս, որ իր քալուածքը բնական չէ, անպայման կողմ կը յենուի, երբ կը քալէ։ Երբ երեխայ էի եւ նախակրթարան դպրոց էի, Հալէպ Կիլիկեան դպրոցը, գիտէք, դասարանին մէջ կան 25, 30, 40 ընկերներ, ընկերուհիներ։ Մի հատ ընկեր ունէի, չեմ ուզեր անունը տալ, շատ ազնիւ, շատ յարգանօք, լաւ աշխատասէր, top five-ի մէջն էր դասարանին մէջ, բայց կաղ էր։ Այս տղան դասարանին մէջ ամէն կերպով կրնար լաւագոյնը ընել, որպէսզի իր դասերը, իր պարտականութիւնները կատարել, բայց երբ մենք մարզանքի կ'իջնէինք եւ ֆութպոլ կը խաղայինք, ինչ որ հոս soccer կ'ըսեն, ինքը չէր կրնար։ Երբ մենք վազքի մրցում կ'ընէինք, ինք չէր կրնար։ Ինք հոն կեցած էր։ Մեզի կը նայէր։ Կաղ անձը, սիրելիներ, ան որ կաղ է, սիրելիներ, անպայմանօրէն իր քալուածքէն կը զգաս, որ ինք բնական չէ։ Իր քալուածքը անբնական կ'ըլլայ։ Գիտէք, սիրելիներ, քիչ առաջ ըսի, այս մարդը ի ծնէ կաղ էր եւ անոր որպէս արդիւնք իր քալուածքը բնական չէր։ Բայց երբ կու գանք կը նայինք հոգեւոր մարզին, երբ կը տեսնենք Աստուած մեզ երբ ստեղծեց, քիչ առաջ ի՞նչ ըսինք, կատարեալ ստեղծեց։ Բայց եւ այնպէս, կատարեալ մեր ծնունդով հետ մէկտեղ շատ մը հաւատացեալներ, որոնք կը կաղան իրենց քալուածքին մէջը։ Կաղ ըլլալը հոգեւոր կեանքի մէջ քու ծնունդէդ կախեալ չէ։ Քու հոգեւոր սկզբունքներէդ, քու հոգեւոր սկիզբէդ կախեալ չէ։ Կաղ քալելը եւ կաղալը հետ եկող իրավիճակ մըն է։ Եւ գիտէք, հոգեւոր կաղ ըլլալ ինչ բանի մասին կը խօսի Տէրը այս առտու մեզի։ Երբ մենք կ'ըսենք հոգեւոր կաղ, քրիստոնեայ մը որ կը կաղայ իր կեանքին մէջ։ Այլ խօսքով, քիչ առաջ ինչ որ ըսինք, բնական ընթացք չես կրնար ունենալ քու քալուածքիդ մէջ։ Երբ մարդոց հետ կը քալես եւ կը տեսնես մարդիկ յառաջ կ'անցնին, ոչ թէ իրենք են որ արագ կը քալեն, հապա դուն ես որ դանդաղ կը քալես, որովհետեւ կաղ ես։ Հոգեւոր կեանքի մէջ կաղ ըլլալը, սիրելիներ, գիտէ՞ք ինչէ կախեալ է։ Քիչ առաջ ըսի, ֆիզիքականը ծնունդէն կախեալ է։ Կամ կրնայ ետքը accident մը ունենալ, հարուած մը ունենալ եւ ոտքը կորսնցնէ եւ կաղ կ'ըլլայ։ Բայց քրիստոնէական ծնունդը կատարեալ ըլլալով մէկտեղ, շատ անգամ հաւատացեալներ կը սկսին կաղալու իրենց կեանքին մէջ։ Գիտէք ինչու համար։ Որովհետեւ իրենց ներքին սենեակի վիճակը զբաղ չէ։ Միշտ կը տեսնես իրենց ներքին սենեակը կանանչ է, դուռին վրայի գոյնը կարմիր չէ։ Գիտէք, երբ որ դուք public toilet կ'երթաք, պէտք չունիք զարնելու դուռը, որ նայիք թէ մէկը ներսը կայ կամ չկայ։ Occupied կը գրէ կարմիր։ Երբ որ կը տեսնես կարմիր, կարմիր գիծը վրան է, գիրը վրան է, գիտես որ զբաղ է։ Գիտէք, սիրելիներ, ամէն անգամ որ քու ներկայութիւնդ կը կորսնցնես ներքին սենեակէդ, քու քալուածքդ կը սկսի ազդուելու։ Սկիզբը շատ թեթեւ կ'ըլլայ կաղութիւնը, երթալէն կը սկսի աւելնալու, աւելնալու եւ աւելնալու։ Ես կը յիշեմ, իմ ընկերս շատ ծանր կաղ էր։ Այնպէս մը ծանր էր, որ պէտք էր, որ իր ձեռքը իր ոտքին վրայ դնէր, որպէսզի կարենար ոտքը շարժել։ Ամբողջ մարմինը կը շարժէր։ Եւ ես իրեն շատ կը սիրէի, հակառակ որ այդպէս էին։ Գիտէք, այդպիսի վիճակի մէջ եղողներուն հանդէպ մարդիկ կը խնդան, կը ծաղրեն, bully կ'ընեն, բայց ես իրեն կը սիրէի, իմ լաւ ընկերներէս մէկն էր։ Եւ անոր քալուածքը շատ ծանր էր, ամբողջ մարմինը այսպէս կողմ կը յենուէր, որպէսզի կարենայ այդ ոտքին վրայ, տկար ոտքին վրայ ուժը դնել եւ շարունակել քալելու։ Մեր հոգեւոր քալուածքը, սիրելիներ, շատ մը քրիստոնեաներուն, շատ մը հաւատացեալներուն, եւ պիտի ըսեմ, թերեւս մեր մէջ գտնուող շատ մը հաւատացեալներ, մեր մէջ գտնուողներուն մէջ կան ոմանք, որոնք իրենց քալուածքը կաղ է։ Նայեցէք, սիրելիներ, ես այստեղ չեմ ձեզ մեղադրելու, ոչ ալ դատելու, ոչ ալ ձեր վրայ ամօթ մը ձգելու։ Երբեք։ Աստուծոյ նպատակը քեզ դատապարտել չէ։ Աստուծոյ նպատակը քեզ արդարացնել է, քեզ ազատագրել է։ Ամէն։ Կը հաւատանք այս մէկը։ Հալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Երբ որ կաղ ես, չես կրնար բնականօրէն քալել քու կեանքիդ մէջ։ Հոգեւոր կեանքի մէջ հոգեւոր կաղութիւնը քեզ միշտ ետ կը ձգէ։ Անոր համար կը նայիս քու շուրջդ գտնուողներուն եւ կը տեսնես, որ ինչպէս անոնք կը սկսին ծաղկելու, ինչպէս կը սկսին իրենց հոգեւոր ծառայութեան մէջ պտուղ բերելու, եւ դուն քեզի կը նայիս եւ դուն այնպէս չես։ Եւ կը սկսիս մեղադրելու, որ ինչու համար իրենք այդպէս են, որովհետեւ իրենց ներքին սենեակը զբաղ է, եւ երբ որ զբաղ է, նայեցէք, սիրելիներ, այս մէկը ըսեմ, քու ներքին սենեակդ ցոյց կու տայ քու արտաքին կեանքդ։ Մենք պէտք չունինք իրարու նայելու, գիտնալու, որ որքան կ'աղօթես, որչափ ժամանակ հարցնելու։ Երբ որ կը նայինք իրարու, կը նայինք մէկզմէկ, գիտենք որքան ժամանակ անցուեր է։ Անոր համար մեր քալուածքը կը սկսի դադրելու։ Լաւ, երբ որ մեր քալուածքը կը սկսի դանդաղելու, ի՞նչ հետեւանքներ կայ, ի՞նչ հետեւանքներ կը տեսնենք այս հատուածին մէջ։ Երկրորդ միտքը, որ կ'ուզեմ ըսել, որ այս անձը ինքը չէր կրնար գալ տաճար, հապա ոմանք կային, որ զինք կը բերէին եւ ամէն օր, կ'ըսէ, տաճարին գեղեցիկ կոչուած դրան առջեւ կը դնէին։ Ինք չէր կրնար գալ, հապա ուրիշները զինք կը բերէին։ Գիտէք ինչի՞ մասին կը խօսիմ, սիրելիներ։ Կը խօսիմ, երբ քու հոգեւոր կեանքիդ մէջ դուն ետ ես, խումբը առջեւ է, կողակիցդ առջեւ է, ծնողքդ առջեւ է, հոգեւոր հովիւդ եւ եղբայրներդ, քոյրերդ առջեւ են եւ դուն ետեւ ես, քեզի մէկ բան ըսեմ, այն ինչ որ իրենց մէջը հոգին եւ անոր ներկայութիւնը կը գործէ, դուն զուրկ ես անկէ։ Այն խօսքը, որ կը լսեն, դուն ետ ես անկէ։ Եւ ի՞նչ կը պատահի։ Շուրջդ գտնուող ամէն մի ձայն, ամէն մի խօսք, ամէն մի գաղափար կրնայ քեզ վերցնել եւ տաճար բերել։ Գիտէք, երբ որ քու քալուածքդ դանդաղած է եւ քու ոտքդ կաղ է, միշտ պէտք ունիս պատճառ մը, որ քեզ եկեղեցի բերէ։ Միշտ պէտք է պատճառ մը, որ քեզ եկեղեցի բերէ։ Օրինակ, այսօր հիանալի, հիանալի օդը պայծառ է։ Wow, շատ լաւ է։ Իսկ եթէ անձրեւ ըլլար, եթէ ցուրտ ըլլար, եթէ չգիտեմ ինչ ըլլար, թերեւս անիկա պատճառ կ'ըլլար, որ քեզ եկեղեցիէն հեռու պահէ։ Գիտէք, սիրելիներ, ուրիշներու ձեռքերուն վրայ տարուող հաւատացեալ մը մի ըլլար։ Երբ որ քու ներքին սենեակդ կը մտնես, աստուածային յայտնութիւն հոն կը ստանաս։ Ես չեմ ըսեր, որ քու երէցդ, քու հովիւդ, երբ կու գայ եւ քեզի հետ կը խօսի, քեզի կը խրատէ, քեզի կը քաջալերէ, անոնց բոլորը անտեսէ, բայց քեզի կ'ըսեմ, որ քու հիմնական սնունդդ, քու շիտակ քալելու կարողութիւնդ քու ներքին սենեակէդ կախեալ է եւ ոչ թէ եկեղեցիէն։ Ամէն հովիւ չ'ըսեր ասիկա, բայց ես պիտի ըսեմ։ Քու առողջ եւ բնական քալելդ առաջին հերթին վրայ եկեղեցիէդ, քարոզներէն, հովիւէն, պաշտամունքէն կախեալ չէ, հապա քու ներքին սենեակէդ։ Դուն հոնտեղէն կ'ելլես կամ կաղ, կամ դուն հոնտեղէն կ'ելլես կամ բնական։ Եթէ հոնտեղէն բնական ելլես, եկեղեցիիդ անդամներուն հետ քայլ կը պահես։ Եթէ այնտեղէն կաղ ելլես, դուն ետ ես։ Անոր համար շատ անգամ իրենց ըրածները չես հաւնիր։ Գիտէ՞ք հոս ինչ կը ստեղծուի։ Հոգեւոր եւ մարմնաւոր տեսողութեան տարբերակը։ Երբ որ մարմնաւոր կը սկսիս ըլլալու, կաղ ես, ետ կը մնաս, չես կրնար հանդուրժել հոգեւոր երեւոյթները։ Սիրելիներ, կը հաւատամ, որ Աստուած այսօր մեզմէ ոմանց շատ յստակ կերպով կը խօսի։ Ես մատ չեմ ուզեր դնել, ոչ ալ ինծի համար անձը կարեւոր է, ով ըլլալը։ Ինծի համար մէկ բան կարեւոր է, Տէր, խօսիր ինծի եւ նոր կեանքին։ Ամէն։ Հալելույա, հալելույա։ Այս անձը չէր կրնար գալ անպայմանօրէն ուրիշներու միջոցաւ։ Գիտէք, նման կաղ եւ ետ մնացող հաւատացեալները միշտ ուրիշներու գաղափարներով կը ղեկավարուին։ Ուրիշներու տուած գաղափարները իրենց կեանքը կը ղեկավարէ, եւ վտանգը ո՞ւր է։ Երբ դուն խումբէն հեռու ես եւ ետ ես, կրնայ շատ մը անսովոր, կրնայ շատ մը կեղծ գաղափարները իրական կարծես։ Որքա՜ն շատ հաւատացեալներ շեղած են այս ընթացքով։ Որքա՜ն։ Եւ երրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ այս կաղին կեանքին մէջ, ի ծնէ կաղին կեանքին մէջ, որ կը կարդանք, կ'ըսէ, երբ որ հոն կը դրուէր, Գեղեցիկ կոչուած դրանը քով կը դրուէր, ի՞նչ բանի համար նստած էր հոնտեղը։ Գիտես, միշտ կ'ուզեմ ինծի լաւ հասկնաք, ոչ մէկը թող կարծէ, որ այս խօսքը իրեն համար կը խօսիմ։ Երբ ետ ես, ակնկալող ես։ Միշտ կ'ուզես։ Եկեղեցին քեզի համար ի՞նչ կրնայ ընել, այս է position-դ, քան թէ ես ինչ կրնամ ընել եկեղեցիին համար։ Երբ որ դուն հոս գտնուող հաւատացեալները իրարու հետ միասին կը սպասարկեն, ինչ բանի համար, գիտէք, ինչ կրնանք ընել Աստծոյ թագաւորութեան համար, ինչ կրնանք բերել մեր եկեղեցիին նպաստ։ Իսկ երբ որ ետ ես եւ կաղ ես, եւ դանդաղ ես, եւ իրենցմէ հեռու ես, քու ամբողջ ակնկալութիւնդ սա կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ համար ինծի ուշադրութիւն չեն տար։ Ինչո՞ւ համար ինծի այս արժէքը չեն տար։ Ինչո՞ւ համար այս բանը ինծի չէր տրուած։ Ինչո՞ւ համար ինծի պիտի չըլլայ այս բանը։ Ինչո՞ւ համար ես միշտ մոռցուած եմ։ Ինչո՞ւ համար ինծի միշտ վերջինը կը նկատեն։ Սա եւ սա ասոր նման շատ մը խօսքեր կաղ եւ դանդաղ քալող հաւատացեալներուն միտքը եւ մտայնութիւնը կը լեցնէ։ Բան մը կ'առնենք այսօր։ Դուն եւ ես հոս չենք, որ ակնկալենք, թէ եկեղեցին մեզի ինչ պիտի տայ, դուն եւ ես հոս ենք, որպէսզի մենք ըսենք, թէ մենք ինչ կրնանք տալ եկեղեցիին եւ Աստծոյ թագաւորութեան։ Մենք անոր համար կանչուած ենք։ Այս ի ծնէ կաղը այս դժուարութիւններուն մէջն էր։ Չէր կրնար քալել, հետեւաբար ուրիշներուն օգնութիւնովը կու գար տաճար, եւ տաճար կու գար ի՞նչ բանի համար։ Ակնկալութեան։ Ի՞նչ կրնամ առնել, ի՞նչ կրնամ ստանալ։ Հիմա այս երեւոյթէն ուրիշ երեւոյթ պիտի երթանք։ Եթէ հոս կենամ, պիտի ըսենք, որ what's the point քարոզին։ Երկու տարբեր անձեր ալ կան, որոնք տաճար եկան։ Ինչպէս այս անձը, այս կաղը տաճար բերին, բերուեցաւ ոմանց միջոցաւ եւ հոն դրուեցաւ, մենք կը կարդանք, օր մը Պետրոս ու Յովհաննէս Պետրոս ու Յովհաննէս, Յիսուսի աշակերտները, երկու աշակերտները, նոյն տաճարը եկան։ Նայեցէք, քիչ առաջ, սիրելիներ, քիչ առաջ, այս հիւանդը, այս կաղը ուրիշներու միջոցով եկաւ տաճար, բայց մենք կը կարդանք, որ Պետրոս եւ Յովհաննէս իրենք որոշեցին, իրենք ուզեցին, իրենց սրտին մէջ կար, որ երթան տաճար եւ Տէրոջը ներկայութեան մէջ ըլլան։ Ներսէդ գտնուող ձայնը քեզ կ'ըսէ՝ «Կիրակի առտու ելիր աղօթէ», ոչ թէ պիտի մայրդ ելլէ ըսէ՝ «Տղաս, ելիր», կամ ամուսինդ ելլէ քեզի եւ ըսէ՝ «Կինիկ, ելիր, հագուիր, կ'ուշանանք, ժամանակը եղաւ, պէտք է եկեղեցի երթանք»։ Կա՞յ մէկը, որ քեզի կ'ըսէ՝ «Քալէ», թէ ոչ դուն ես այն անձը, որ ըսես, Պետրոս եւ Յովհաննէսին դերը առնող, «Ելէք, այսօր Տէրոջը տունը երթանք»։ Ամէն իւրաքանչիւր եղբայր եւ քոյր, նայեցէք, Պետրոս եւ Յովհաննէս բնական քալող հաւատացեալներ էին, կաղ չէին։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Ուրկէ՞ դուրս եկան, կը յիշէ՞ք, քիչ առաջ ո՞ւր էին, այսինքն, վերնատունը։ Վերնատունն էին։ Վերնատունը 10 օրեր ի՞նչ ըրին, կերան, խմեցին, քէֆ ըրին, չէ՞, հալայ պարեցին, ինչ ա որ, մյուզիք դրին, տաւուլ զուռնա բերին։ 10 օրեր Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ կեցան աղօթքով, Տէրոջը ներկայութիւնը խնդրելու, հոգին խնդրելու։ Եւ անոնք, որոնք հոնտէն կ'ելլեն, կաղ չեն կրնար ըլլալ երբեք։ Գիտէք, մենք հինգ օրերու աղօթքի երեկոներ ըրինք եւ ես փափաքս էր, որ բոլորդ ալ գայիք։ Չնայած իրկուն է, չնայած պաղ է, կ'ուզէի գայք, որովհետեւ անիկա ձեր հոգեւոր քալուածքը պիտի շտկէր։ Ողջ մնան բոլոր անոնք, որոնք եկան, բայց կ'ըսեմ՝ անոնք, որոնք չեկան, իրենք կը կորսնցուցին։ Չես կրնար առանց վերնատունի շիտակ քալել։ Յստակ թող ըլլայ քեզի։ Ով ինչ կ'ըսէ, ասոր հակառակը սուտ է եւ սխալ է։ Առանց վերնատունի, առանց ներքին սենեակի չես կրնար բնական ուղիղ քալուածք ունենալ։ Որքան ալ խելացի ըլլաս, որքան ալ երկար տարիներու հոգեւոր փորձառութիւն ունենաս, որքան ալ տաղանդաւոր ըլլաս, ձիրքեր, կարողութիւններ ունենաս, ասոնք չեն քեզ շիտակ քալելու տանողը։ Կրնաս ասոնք բոլորը ունենալ եւ հաւատարիմ չըլլալ։ Անցեալները ես մեր worship leader-ին հետ կը խօսէի, ըսի, սա բանը իրեն ըսի։ Ըսի՝ անձ մը ունինք, որ շատ կարողութիւններ ունի, շատ պարգեւներ ունի, ձիրքեր ունի, ամէն բան։ Իսկ մէկ հատ ունինք, որ իրեն չափ չէ, համեստ է, եւ երկուքն ալ worship team-ին մէջն են։ Այս անձը բոլոր ունենալով մէկտեղ հաւատարիմ չէ, իսկ այս անձը, որ պարգեւներուն մէջ շատ աւելի համեստ է, հաւատարիմ է։ Ո՞ր մէկը կ'ընտրես։ Փափաքս էր իրեն, որ ըսեմ, որ ընտրէ այն, որ հաւատարիմ է։ Հաւատարմութիւնը, սիրելիներ, երբ ներքին սենեակիդ մէջ հաւատարիմ ես, ամենէն պարզ կարողութիւններդ եւ ամենէն փոքր պարգեւներդ Աստուած այնքան մեծցնելու կարողութիւն ունի, այնքան հզօր ընելու կարողութիւն ունի։ Դուն որ կ'ըսես՝ ես կ'ամչնամ, դուն որ կ'ըսես՝ ես չեմ կրնար խօսիլ, դուն որ կ'ըսես՝ ես, օ, shy աղջիկ եմ, shy տղայ եմ, մտիր սենեակդ եւ նայի, հոնտեղէն ելլելու ատեն նոյնը պիտի ելլես։ Գիտե՞ս ինչու համար այդպէս կը շարունակուիս, որովհետեւ հոնտեղը բացակայ ես։ Առաքեալներն ալ ամչկոտ էին, վախկոտ էին, չգիտեմ ինչ էին, չէ՞։ Մտան փուռը, կիւմպիւր կիւմպիւր կը վառէր հոնտեղը փուռը։ Այնպէս մը կը վառէր, որ ամենուն աստիճանը 120 եղաւ։ Եւ դուրս ելան մէկ քարոզով 3000 հոգի։ Հալելույա։ Հալելույա։ Քոյրեր, եղբայրներ, պէտք է որ հասկնանք այս տարբերակը։ Պէտք է որ հասկնանք։ Պետրոս եւ Յովհաննէս եկան տաճար մտան, եւ երբ որ տաճար մտան, գիտէք, իրենց ներսը կար, որ իրենք երթային Աստծոյ ներկայութեան մէջ, Աստծոյ փառքը, Աստծոյ ներկայութիւնը տեսնէին։ Եկեղեցին, տաճարը իրենց հօրը տունն էր, ինչպէս ամէն կիրակի մենք այս մէկը կը հռչակենք այստեղ։ Եւ քու հօրը տունը գալու համարձակութիւն պէտք է ունենաս եւ պարտաւորութիւն պէտք է ունենաս։ Ասիկա քու հօրդ տունն է։ Երբ որ մտան ներս, նայեցէք, այդ վերնատան ազդեցութիւն եւ զօրութիւնը, որ իրենց առողջ քալելու շնորհքը տուած էր։ Երբ որ պիտի ելլէին, տեսան այս կաղը, այս կաղը։ Կաղը քիչ առաջ ըսինք, որ հոն բերուած էր եւ մէկ բան կը փնտռէր, որ ի՞նչն է, մարդոցմէ ողորմութիւն ընդունի։ Առնելու տրամադրութեան մէջն է, տալու տրամադրութեան մէջ չէ։ Գնա եւ իրեն ըսէ՝ «Ինծի ի՞նչ պիտի տաս»։ Կը նայի երեսիդ, կ'ըսէ՝ «Ես եկեր եմ հոստեղը ակնկալութիւնով, դուն եկեր ինձմէ կը սպասես»։ Պետրոս եւ Յովհաննէս տաճար մտան աղօթելու, որպէսզի երթան եւ հոն պաշտամունք ընեն, տեսան մէկը, որ կարիք ունի։ Տեսան մէկը, որ ի ծնէ կաղ է, եւ ամէն բան կեցաւ այնտեղը։ Կը հաւատամ, որ Սուրբ Հոգին, երբ իրենք այսպէս կը քալէին, որտեւ առողջ քալելու բան ունին, Սուրբ Հոգին իրենց ուշադրութիւնը սեւեռեց այս կաղին վրայ։ Երբ որ կաղը տեսան, ի ծնէ կաղը, տեսան, որ անիկա կարիք ունի։ Գացին քովը նստան, իրենք ալ ձեռքերնին բացին, ըսին, որ մէկ հոգիի տեղ երեք հոգի թող ըլլայ, երեքնիս, կ'ընդունի՞ս մեզի, քովդ նստինք։ Նայէ, կը բաժնուինք, ինչ որ կը շահինք, կը բաժնուինք, երեքի կը բաժնենք։ Նայեցան, տեսան, որ այս անձը կարիք ունի։ Եւ Պետրոսին խօսքերը. «Արծաթ ու ոսկի չունիմ, հապա ինչ որ ունիմ, զայն քեզի կու տամ։ Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսին անունով ելի՛ր ու քալէ»։ Նայեցէք։ Կամ կաղ կ'ըլլաս քու քալուածքիդ մէջ եւ ակնկալութիւններով լեցուն կ'ըլլաս, կամ առողջ կ'ըլլաս քու քալուածքիդ մէջ, բնական քու քալուածքդ կը քալես եւ կարիքներ կը լեցնես։ Սա է երկու տարբերակը եկեղեցիին մէջ, առաջին օրէն մինչեւ այսօր։ Կամ կաղ ես եւ շուրջդ գտնուողներուն ալ նեղութիւն կու տաս, որ ամէն մէկը քեզ վերցնէ։ Ամէն պզտիկ բանին պէտք է որ շուրջդ բոլորը հաւաքուին եւ քեզմով հետաքրքրուին։ Դուն որովհետեւ ուրիշներուն ձեռքերուն վրայ տարուող անձ մըն ես։ Բան մը կ'առնենք։ Չեմ գիտեր Սուրբ Հոգին ինչու ինծի այս օր, այս շաբթուան ընթացքին, այս նիւթին վրայ կեդրոն։ Երբեք չէի մտածած այսպէս։ Այս նիւթը շատ կարդացեր եմ, այս հատուածը շատ կարդացեր եմ։ Բայց այս անգամ Սուրբ Հոգին նոր էջ մը բացաւ դիմացս։ Եւ կը հաւատամ, որ Աստուած թերեւս մեզմէ ոմանց կեանքին համար կը խօսի։ Թերեւս մեզմէ ոմանց համար կը խօսի։ Չըսեմ, որ բոլորին կը խօսի, թերեւս ալ բոլորին կը խօսի, ինձմէ սկսեալ։ Պետրոս եւ Յովհաննէս եկան տաճար մտնելու, իրենց յօժարութիւնովը տաճար գացին, եւ երբ որ իրենց յօժարութիւնովը տաճար գացին, անոնք պատրաստ էին տալու, որովհետեւ իրենց զօրութեան կեդրոնը վերնատունն էր։ Վերնատունէն դուրս եկող մէկը «տուր» չ'ըսեր, «առ» կ'ըսէ։ Ինչ որ ունիմ։ Դրամ չունիս, Պետրոս առաքեալ, ոսկի չունիս, արծաթ չունիս, օ, ինչ աղքատ մէկն ես, յա։ Ի՞նչ ունիս տալիք։ Գիտէք, սիրելիներ, մեր դժուարութիւնը ինչ է։ Մենք շատերս մեր կաղ քալուածքովը գրպանիս լեցուն է, եւ կը կարծենք, որ դրամով մենք ամէն ինչ կրնանք ընել։ Քեզի ըսեմ, եթէ Յովհաննէս եւ Պետրոս այս անձին դրամ տային, փոխան այն ինչ որ ըրին, ի՞նչ պիտի փոխուէր այս կաղին կեանքի մէջ։ Յաջորդ օրը նորէն կու գար հոն։ Միակ կերպը, որ իր կաղ քալուածքէն զինք առողջացնեն եւ բնական քալեն, Յիսուս Քրիստոսի անունով հռչակումն էր։ Եւ քեզի այս մէկը ըսեմ, քոյրս, եղբայրս, հաճեցէք հասկնալ այս մէկը։ Եկեղեցին Աստուծոյ տունն է, ուր մենք կու գանք մեր բաժինը բերելու։ Այո, Աստուած կը խօսի, Աստուած կ'օրհնէ, Աստուած կը շնորհէ, անոնց մասին չեմ խօսիր, բայց եթէ միայն անոր համար ես, կը նշանակէ քու քալուածքդ կաղ է։ Եւ երբ որ կաղ ես, քեզի ըսեմ, քու եւ խումբին միջեւ բացութիւն պիտի ըլլայ։ Եւ երբ բացութիւն կ'ըլլայ, հոգեւոր եւ մարմնաւոր գաղափարներու տարբերակը կ'ըլլայ։ Եւ քեզի ըսեմ, երբ որ մարմնաւոր մտքերով լեցուն ես, պիտի չյօժարիս հոգեւոր գաղափարներուն։ Եւ աւելին ըսեմ, դէմ ալ պիտի կենաս։ Դէմ ալ պիտի կենաս։ Երբ այս բոլորը կը մտածէի, ըսի՝ ով Տէր, ի՞նչ կրնանք ընել։ Տէրը սրտիս վրայ դրաւ ըսելու, որ եթէ այսօր կան մեր մէջը անձեր, որոնք կը զգան, որ կաղ են, կաղիդ չափանիշը եւ չափը որքան է չեմ գիտեր, թերեւս շատ պզտիկ կը յենուիս մէկ կողմ, քիչ մը աւելի թերեւս, թերեւս շատ ծանր է եւ ամբողջ մարմինդ այսպէս կողմ կը ծռես, որպէսզի քալես, չեմ գիտեր քալուածքդ, թերեւս ալ քալուած ոտքիդ այդ ծանր կաղութիւնը ամբողջ քու քալուածքդ դադրեցուցած է։ Եւ ուրիշներուն գիրկին վրայ կը տարուիս։ Նայիր, քոյրս, եղբայրս, քեզի ըսեմ, հոգեւոր քալուածքը կրնաս վերագտնել, բնական քալուածքը։ Հոգեւոր բնական քալուածքը կրնաս վերագտնել։ Գիտե՞ս ինչպէս։ Ինչպէ՞ս։ Երբ որ քիչ առաջ կը խօսէի հաւատարմութեան մասին, գիտէք, շատ անգամ ես ուրախ եմ, որ շատ անգամ կու գաք իմ քովս եւ նոր առաջարկներ, նոր փափաքներ, նոր տեսիլքներ կան ձեր մէջ եւ կ'ուզէք ասոնք բոլոր հետս կիսուիլ եւ ինծի կը թուի, որ շատ լաւ բաներ են, որոնք անոնք ինծի կու գան եւ կ'ըսուին։ Բայց ձեզի ըսեմ, ամէն բանի առաջ ես կը նայիմ հաւատարմութեան։ Եթէ բնական մեր պաշտամունքներուն ներկայ չես, մի ակնկալեր ինձմէ, որ ուրիշ պաշտամունք մը ունենանք, որ քու մտքիդ մէջ ծրագրած ես։ Երբ մեր բնական պաշտամունքներուն ներկայ չես, երբ մեր բնական Bible study-ին, որ եկեղեցի գալ ալ պէտք չէ, միայն Zoom-դ կը բանաս, մէկ ժամ կը մասնակցիս, չես մասնակցիր, եւ կու գաս ինծի եւ հոգեւոր տեսիլքներու մասին կը խօսիս, քեզի ըսեմ, շատ ներողամիտ եղիր, չեմ վիրաւորեր քեզի, չեմ մերժեր քեզի, բայց նոյնը չէ, մէկը հաւատարիմ է։ Գիտէք, երբ որ Bible study-ին հապա, շատ մը եղբայրներ եւ քոյրեր հաւատարիմ են, կը մասնակցին, բայց երիտասարդներուն մէջ մէկը կայ, որ մինչեւ այսօր հաւատարմօրէն կու գայ եւ կը մասնակցի։ Տէրը օրհնէ քեզի, Կարպիս։ Եկէք զօրաւոր ողջունենք Կարպիսին։ Իմ զաւակներէս աւելի հաւատարիմ է մասնակցութեան մէջ։ Ներողամիտ եղէք, զաւակներս։ Երբ որ Կարպիսը կու գայ ինծի գաղափարով մը, գիտեմ, որ ամէն կիրակի կու գայ, պաշտամունքին կու գայ, գաղափարով մը կու գայ, շատ աւելի տաք կը նայիմ անոր, քան մէկը, որ չուզէ ասոնց մասնակցիլ, բացակայ է միշտ, իր հանգիստը չի խանգարեր եւ կու գայ ինծի երազային բաներ կ'ըսէ։ Ասիկա ինծի համար չէ, ասի նոյնը Աստուծոյ համար է։ Երբ որ Աստուծոյ քով կ'երթաս, եւ Աստուած կը նայի, կ'ըսէ՝ ինչ որ քեզի տուած եմ, անոնց մէջ հաւատարիմ եղիր առաջ։ Ի՞նչ կ'ըսէ Յիսուս, ան որ փոքրին մէջ հաւատարիմ է, շատին մէջն հաւատարիմ կ'ըլլայ։ Շատ բանալի խօսք է ասի, փոքրին մէջ հաւատարիմ եղիր։ Գիտէք, սիրելիներ, այսօր թերեւս եկանք մենք հոստեղը որպէս մեր հոգեւոր կեանքին մէջ, մեր քրիստոնէական կեանքին մէջ կաղ ենք եւ մեր ոտքը վնասուած է։ Գիտէք, լաւ լուրը ինչ է ձեզի, որ կ'ուզեմ ըսել, այսօր կրնաս հոստեղէն ելլել կատարեալ առողջ։ Կատարեալ առողջութիւն ստացած քու հոգեւոր բնական ընթացքդ կրնաս քալել եւ միանալ այն եկեղեցիին, միանալ այն եղբայրներուն, քոյրերուն, որոնք դէպի յառաջ կ'երթան, քու առջեւդ են։ Ոչ թէ կենալով հեռուէն նայելու եւ նախանձելու իրենց, հապա ըսելու, որ կ'ուզեմ ձեզի հետ ըլլալ, կ'ուզեմ ձեզի հետ մասնակցիլ, կ'ուզեմ ձեզի հետ իր թագաւորութեան մէջ իմ լաւագոյնս ընել։ Եւ այսօր Աստուած մեզմէ իւրաքանչիւրին այս կարելիութիւնը կու տայ։ Գիտէք, սիրելիներ, վերնագիրը այսօրուայ քարոզին գիտէք ինչ ուզեցի դնել։ Կաղե՞ր թէ՞ բժշկողներ։ Կա՞ղ ես, թէ՞ բժշկող ես։ Ո՞ր մէկը։ Մէկ հատ ինքզինքիդ հարցուր։ Ինծի մի ըսէք, դուք ձեզի ըսէք։ Հարցուր ինքզինքիդ։ Կա՞ղ ես, թէ՞ բժշկող ես։ Կը տարուիս, թէ կ'երթաս եւ կը տանիս։ Կ'ուզես, թէ կու տաս։ Պիտի խնդրեմ, որ ոտքի ելլենք, որովհետեւ կը հաւատամ, որ այսօր Աստուած շատերուս տարբեր կերպով եւ ձեւով, թերեւս քարոզին մէջ մէկ խօսք մը, մէկ նախադասութիւն մը, երիտասարդ եղբօր՝ ուրիշ նախադասութիւն մը, միւս եղբօր, ուրիշ քրոջ մը՝ ուրիշ խօսք մը, բայց կը հաւատամ, որ խօսքին մէջ Աստուած իւրաքանչիւրիս հետ կը խօսէր։ Այսպէս հարցնեմ, կա՞յ մէկը, որ այսօր խօսք մը իրեն ուղղուած էր։ Ամէն։ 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 Կաղե՞ր թէ՞ բժշկողներ։ Բժշկողներ։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը երկրի վրայ տարածողներ, իրականացնող, քու կամքդ ըլլայ, ինչպէս երկինքը, նոյնպէս երկրի վրայ, քու թագաւորութիւնդ գայ, ինչպէս երկինքն է երկրի վրայ։ Այսպէս, երկրի վրայ թագաւորութիւնը եւ կամքը իրականացնող Պետրոսներ եւ Յովհաննէսներ։ Այո, այսօր եկեղեցիին մէջ, այսօր նոր կեանքին մէջ Աստուած կ'ուզէ կարգել Պետրոսներ եւ Յովհաննէսներ։ Կաղ ըլլալէն դուն կը փոխես քու ընթացքդ Պետրոսի եւ Յովհաննէսի նման ըլլալու։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Ձեռքդ վերցուր այսպէս։ Ձեռքդ վերցուր եւ Տէրոջ առջեւ կեցիր։ Ինքզինքդ իրեն յայտնէ։ Գիտէք, սիրելիներ, լաւագոյն բանն է, որ դուն քու վիճակդ Աստուծոյ ըսես։ Ըսէ՝ ով Տէր, եթէ գիտես, որ կը կաղաս, որչափ ալ ծանր ըլլայ քու կաղալու չափանիշդ, թեթեւ կամ ծանր, որքան ալ թեթեւ ըլլայ, քեզ ետ կը պահէ։ Քեզ ետ կը պահէ։ Աստուած չուզեր հոգեւոր կաղեր, որովհետեւ քեզ կատարեալ ստեղծեց եւ ոչ թէ կաղ։ Դուն կանչուած ես քալելու իրեն հետ, այնպէս ինչպէս քեզ ծնաւ կատարեալ։ Ալէլուիա։ Գործէ, ով Սուրբ Հոգի, այս առաւօտ մեր մէջը։ Տէր, մեր ոտքերը կը կաղան։ Մեր ոտքերը կը կաղան, ով Տէր։ Քանի որ, ով Տէր, քու ներկայութիւնդ մոռցանք, ով Տէր։ Փոխեցինք, ով Տէր, ներքին սենեակը ուրիշ սենեակներէ։ Կը նախընտրենք, ով Տէր, սեղաններով, ուտելիքներով եւ խմելիքներով սեղանները եւ սենեակները, քան քու սենեակդ։ Գիտէք, հետաքրքրական ինչ է, քոյրեր, եղբայրներ, որ ներքին սենեակդ ամենէն մօտ սենեակդ է։ Մնացեալ բոլոր սենեակները պէտք է որ երթաս։ Ներքին սենեակը ամենէն մօտն է։ Մենք մօտը կը ձգենք, ժամանակ կը տրամադրենք, ջանք կը թափենք, կը յոգնինք ուրիշ սենեակներու մէջ ըլլալու համար։ Come on, եկեղեցի, արթննանք այլեւս։ Արթննանք այլեւս։ Արթնցիր, ով եկեղեցի։ Հալելույա։ Տէրը այսպէս կ'ըսէ. «Արթնցիր քու վիճակէդ։ Ես եմ, որ քու ոտքերդ կը բժշկեմ։ Ես եմ քու ոտքերուդ բնական քալուածք կու տամ։ Դուն ոչ թէ միայն կը քալես, հապա նաեւ կը վազես։ Դուն ոչ թէ միայն կը վազես, հապա կը սաւառնիս եւ կը թռչիս»։ Թռչելու համար նախ պէտք է որ քալես։ Կաղ մարդը չի կրնար բնական քալել, կաղ մարդը չի կրնար վազել երբեք եւ երբեք։ Երկրորդ եւ երրորդ քայլին պիտի իյնայ, աւելի պիտի վիրաւորէ ինքզինքը։ Վերադարձի քու առաջուայ սիրոյդ։ Այն սէրը, որ Տէրոջը հետ ներքին սենեակին մէջ ժամանակ կու տայիր եւ քու սէրդ կը յայտնէիր։ Հալելույա։ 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 Տէր, կ'աղօթեմ այս առաւօտ քու մեծ շնորհքդ, ով Տէր, քու մեծ շնորհքը։ Տես, ով Տէր, այս եկեղեցին, տես, Տէր, եղբայրներս եւ քոյրերս, տես ծառադ, ով Տէր։ Եւ դուն կը տեսնես, ով Տէր, մեր քալուածքը։ Եւ ես գիտեմ, որ քու աչքերդ կը տեսնեն, թէ մեր քալուածքը բնական է, թէ անբնական է։ Ես չեմ ուզեր ոչ մէկը դատել, ով Տէր։ Իմ աղօթքս է, որ, Տէր, դուն բոլորին այս առաւօտ, Տէր, քու աստուածային ձեռքդ երկարես, Տէր, բժշկող ձեռքդ։ Եւ, Տէր, ինչպէս Պետրոս եւ Յովհաննէս ըսին, Տէր, ծառադ կը խօսի քու խօսքդ եւ կ'ըսէ. արծաթ եւ ոսկի չունիմ, հապա ինչ որ ունիմ, զայն քեզի կու տամ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով ելիր եւ սկսիր քալելու։ Հալելույա։ Քու հոգեւոր ընթացքդ, տողանցքդ բնական կերպով, առողջ կերպով։ Հալելույա։ Տէր, սորվեցուր մեզի վերադարձ դէպի մեր ներքին սենեակը։ Վերադարձ դէպի ներքին սենեակը։ Այնտեղ, ուր դուն կը սպասես միշտ եւ ամէն ատեն։ Դուն երբեք ազատ չես ձգեր այդ սենեակը։ Դարձիր, քոյրս, դարձիր, եղբայրս, որքան ալ զբաղ ըլլաս, որքան ալ հանգիստ չըլլաս, դարձիր քու առաջին սիրոյդ, դարձիր քու ներքին սենեակդ։ Ոչ մէկ բան թող փոխարինէ Աստուծոյ ներկայութեան։ Հոգեւոր առողջ քալելու միակ բանալին, միակ տեղը ներքին սենեակդ է։ Կանաչ թող չըլլայ գոյնը, միշտ կարմիր ըլլայ։ Երբ կարմիր է, յաղթող ես։ Երբ կարմիր է, շիտակ եւ բնական կը քալես։ Երբ կարմիր է, տուող ես, քան առնող ես։ Երբ կարմիր է, օրհնող ես, քան ակնկալող ես։ Հալելույա։ Աղքատ, մուրացիկ քրիստոնէական կեանքը կը սաստեմ եւ կը կտրեմ քու կեանքիդ մէջը, Յիսուսի անունով։ Անիկա վար կը ձգուի կեանքիդ մէջ, աղքատիկ, մուրացիկ քրիստոնէական կեանքը, որ կ'ակնկալես, որ միայն կ'ուզես քուկդ ըլլալու, կը կտրենք այն հոգին։ Անիկա Տէրոջ հոգին չէ, անիկա չարին հոգին է։ Չարին հոգին է։ Դուն եղած ես տալու, օրհնելու։ Օլա շի մարալա սոր լոփլո շի կարալա։ Հալելույա։ Հալելույա։ Սուրբ Հոգին կը գործէ ձեզմէ ոմանց սրտին մէջը։ Սուրբ Հոգին կը գործէ այս պահուն ձեր սրտերուն մէջ։ Թոյլ տուր, որ գործէ ինքը։ Ես բան մը չեմ կրնար փոխել ձեր կեանքի մէջ, բայց Սուրբ Հոգին կարող է ձեզ փոխել։ Այս պահուն քու ոտքերուդ կը հպի, քու հոգեւոր ոտքերուդ կը հպի։ Բժշկութիւն կ'ըլլայ, բժշկութիւն կ'արձակէ։ Եւ կ'ըսէ. «Տղաս, աղջիկս, կը տեսնեմ ինչպէս կը կաղաս»։ Եւ որովհետեւ հոգեւոր քալուածք է, ինք կը տեսնէ։ Եթէ ֆիզիքական կաղ ըլլաս, բոլորը կը տեսնենք մենք, բայց հոգեւոր քալուածքը Սուրբ Հոգին կը տեսնէ։ Այս պահուն իր ձեռքերը քու ոտքերուդ վրայ է։ Հալելույա, շեմարալա սորոլոպլոշի կարալա։ Էլաստրելա պլոշի մարալա։ Հալելույա, հալելույա, շնորհակալ ենք, Սուրբ Հոգի, գործիդ համար։ Առիթը քոնն է, ով Տէր։ Ըրէ ինչ կ'ուզես։ Հալելույա, շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, այսօրուա, Տէր, գործիդ համար։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այսօրուա գործողութեանդ համար, բժշկարար ներկայութեանդ համար, ազատագրութիւններուն համար, ով Տէր, որ այսօր կ'ընես եղբայրներուս եւ քոյրերուս կեանքին մէջ։ Այո, բժշկութիւն կը հռչակուի Յիսուսի անունով քու կեանքիդ վրայ։ Ազատագրութիւն կը հռչակուի Յիսուս Քրիստոսի անունով քու կեանքիդ վրայ։ Դուն այլեւս կաղ չես, դատապարտուած չես կաղ քալելու։ Դուն առողջ ես, քու ոտքերդ կը ստանան բժշկութիւն, ինչպէս այս կաղը, անոր աջ ձեռքէն բռնեց ու վերցուց զանիկա, ու իսկոյն անոր ոտքին թաթերը ու կոճերը զօրացան։ Այս պահուն քու ոտքի թաթերը եւ կոճերը կը զօրանան, հոգեւոր կեանքիդ ոտքերը եւ թաթերը կը զօրանան։ Եւ նայեցէք ինչ եղաւ անոր արդիւնքը. եւ վեր ցատկելով կայնեցաւ ու քալեց, եւ անոնց հետ տաճարը մտաւ, քալելով ու ցատկելով եւ Աստուած օրհնելով։ Հալելույա, քալելով, պարելով, ցատկելով, Աստուած օրհնելով։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Thank you, Lord, գործիդ համար, որ մեր մէջը կ'ընես։ Thank you, Lord, բժշկութեան համար, որ մեր մէջը կ'ընես։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, արթնութեան համար, որ, Տէր, կը շարունակես, Տէր։ Միայն թող քու թագաւորութեանդ եւ քու փառքիդ համար ըլլայ, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք քեզի։ Շնորհակալ ենք քեզի, Տէր Յիսուս։ Thank you, Holy Spirit. Սուրբ Հոգի Աստուած, քու գործիդ համար շնորհակալ ենք։ Հալելույա։ Թող ողջ փառքը Հօրը, Որդւոյն եւ Սուրբ Հոգւոյն, Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Ամէն, քոյրեր, եղբայրներ, Տէրը ձեզ շատ օրհնէ։ Շնորհքը ձեզի հետ։